Ncuntravu u Signuri pâ strata e ci dissi: "Nun t'affrunti a caminari scavusu?" Era stancu, l'ossa arrusicati da camula, a tonaca sfardata, a vucca sicca, e circava acqua. Facia pietati a vidillu, ma pinsannu a chiddu chi nni fici, pû piaciri di mittìrinni ô munnu e vidìrini arrubbari, odiari, assicutari i danari e gòdiri dû mali di l'àutri, vi dicu a virità, nun mi spuntò na làcrima. E facia mprissioni un picciottu di 33 anni, beddu, àutu, ussutu, e l'occhi d'ova di palumma figliati nta paglia. Facia mprissioni dda taliatura d'omu ca traseva ntô cori cu ventu di ciatu, ntô cori comu lingua d'agneddu e crapicchi di matri. Ma pinsannu chiddu chi nni fici, pû piaciri di vidìrini scippari l'occhi unu cu l'àutru, scurciari unu cu l'àutru, ammazzàrini e chiantari banneri di vittoria ntê panzi dê morti, vi dicu a virità, nun mi spuntò na làcrima. Ci dissi sulu: "Megliu si non nascevi, non scinnevi 'n terra e non murivi 'n cruci." "Nuàutri fùssimu nenti", ci dissi, "né pàmpini né ciuri e mancu carni punciuta di l'api e manciata di vermi. Fùssimu nenti, negli senza timpesta e senza troni e lampi ntô celu e tirrimotu 'n terra, nenti." Era stancu, mi taliava e chiancia comu unu nnuccenti c'acchiana ô patìbbulu. Grazie, Raimondo.